Thuhilhkikna a lian 29. Moab gamah Israel-te tawh Topa thuciamna. Hihte pen Horeb-ah amaute tawh thuciamna a bawlsa banah Israel mite tawh Moab gamah thuciamna a bawl dingin Topa in Moses a sawl a thuciamna kammalte ahi hi. Moses in Israel-te khempeuh samin amaute kiangah, Egypt gam sung note mitmuh-ah Topa in Faro tung le ama nasemte khempeuh le ama gam khempeuh-ah a bawlna, note mit in a muhsa ze-etna lianpite, limte, tua nalamdang liante khempeuh na thei khin uh hi. Ahi hangin tuni dongin Topa in note tungah a thu na tel nading uh lungsim hitaleh, na muh nading uh mit hitaleh, na zak nading uh bil hitaleh, hong pia nai lo hi. Kum 40 sung sehnel gamah note hong makaih khin hi. Note tung panin na puante uh sia nai lo a, na khe panun zong na khedapte uh sia nai lo hi. Topa pen na Pasian uh ahihna na theih nadingun, nek ding anlum le dawn ding lenggahzu ahi a, kham theih zu ahi zongin na ne nai kei uh a, ahi zongin na kisapna teng uh hong pia hi. Hih mun na tun uh ciangin Heshbon kumpipa Sihon le Bashan kumpipa Og eite a do dingin hong kuankhia uh a, ahi hangin amaute i zo hi. Amaute leitang i la a, Reuben mite, Gad mite le Manasseh minam a langte tungah luah dingin i pia hi. Tua ahih ciangin na hihna khempeuh uh-ah na daupai theih nadingun hih thuciamna kammalte khempeuh limtakin na zuih ding uh na ngaihsun ding uh hi. Topa na Pasian un tuni-in note tawh a bawl Topa na Pasian uh thuciamna sungah na lut theih nadingun, tuni-in amah in ama mi dingin note hong kipsak theih nading le note tungah hong ciamna le na pu na pate uh Abraham, Isaac le Jacob tungah a kiciamna bangin amah note Pasian ahih theih nadingin na minam lutangte uh, na pu na pate uh, na uliante uh, Israel mi pasal khempeuh, na ta neute uh, na zite uh, na giahphual uh-ah a om peemtate, na sing uh hong tomsakin na tui uh a hong tawisakte a kipan note khempeuh tuni-in Topa na Pasian uh mai-ah na ding ding uh hi. Hih kiciamna note bek tawh a bawl hi lo a, tuni-in eite tawh, Topa i Pasian mai-ah a ding mite tawh a bawl mah bangin tuni-in eite tawh a om nai lo i suan i khakte tawh zong a bawl ahi hi. Egypt gamah i tenna le note in na nawk uh minamte lakah i paina na thei uh hi. A muhdahhuai amau na, sing le suang a kibawl, ngun le kham a kibawl amaute lakah a om a milimte uh na mu khin uh hi. Note lakah numei ahi a, pasal ahi a, innkuan ahi a, minam khat ahi zongin tua minamte pasian a bia dingin Topa i Pasian kiang panin tuni-in a lungsim a heikhia a om khak ding kidawm un. Tua hi kei leh note lakah gu a nei gah kha a gah singkung hong bang ding a, hih kiciamna kammalte za napi-in a lungsimah amah thupha kipia tawmin, ka lungsim khauhna tawh ka gamta zongin ka suakta veve ding hi, a ci hong om kha ding hi. Hih in mihoih le misia a kibangin phiatkhiatna hong suaksak ding hi. Topa in amah maisak lo ding a, Topa hehna le hazatna meikhu bangin tua mipa langkhatah khu zaw-in hih laibu sunga kigelh samsiatnate ama tungah tu ding a, Topa in a mun khempeuh panin ama min phiat ding hi. Topa in hih thukham laibu sunga a kigelh thuciam samsiatnate khempeuh tawh kizui-in gimna a thuak dingin Israel minamte khempeuh lak panin amah tengkhia ding hi. Hong khang lai ding note nungah hong piang na tate uh le a gamla gam panin a hong pai gamdang mite in tua gam gim ngahna le Topa in a natsak cinatnate a muh uh ciangin a gambup pen kat le ci le nin a kangtum, khai kituh lo, bangmah po lo, lopa zong a po zawh lohna mun, Sodom le Gomorrah, Admah le Zeboiim bangin a kilawnthalgawp, a hehna le a sinsona tawh Topa lotgawpte tawh kibang hi, ci ding uh hi. Minam khempeuhte in, "Bang hangin Topa in hih bangin hih gam bawl ahi hiam? Hih hehna lian bang a cihnopna ahi hiam?" ci takpi ding uh hi. Tua ciangin mite in, "Amah in Egypt gam panin a paikhiatpih lai-in amaute tawh a bawl a pu a pate uh Pasian ahi Topa thuciamna amaute in nusia-in a theih nai loh uh pasiante le amah in amaute tungah a piak loh pasian dangte na va semin a biakna hang uh ahi hi. Tua ahih ciangin a mite tungah Topa heh mahmah a, hih laibu sunga om samsiatnate khempeuh hih leitungah tungsak hi. Topa in hehna, sinsona, lungham mahmahna tawh a leitang panun amaute zunglot a, tuni-a i muh bangin amaute gamdangah hawlkhia hi," ci ding uh hi. Topa i Pasian in hong lahkhiat loh thusim om a, ahi hangin hih thukham sunga om thute khempeuh i zuih theih nadingin hong lakkhia a, eite le i suan i khakte zuih tawntung ding ahi hi.